Hoa here mā, ʻia ora na. I te hatuaraʻa mātāmua, ʻua hōroʻa rahi mai ʻoutou i tō ʻoutou tiʻaturiraʻa. Tē haʻamāuruuru hanahana atu nei te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i te tāʻatoʻaraʻa. Parau mau, tē vai ra te ʻohipa e tano ʻia ravehia nō te haʻapūai atu i te piti o te hatuaraʻa. Mea faufaʻa tō ʻoutou reo nō te patu i te ananahi o te fenua. E rāveʻa tā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa, i te pae nō te faʻahoturaʻa e te oraraʻa tōtiare. ʻIa matara te nūnaʻa ʻa tīaʻi noa atu ai te mau paturaʻa rarahi. Te mau faʻatupuraʻa rū, i te pae nō te ʻohipa, e haʻamauhia i te parau faʻaauraʻa nō te haʻapiʻi tōroʻa, CAS. ʻIa fānaʻo i te feiā ʻohipa ʻore, 125 000 farāne i te ʻāvaʻe. Te tauturu ʻutuāfare, e fānaʻo te mau metua vahine hōʻē tamariʻi ʻaore rā e hau atu, 50 000 farāne i te ʻāvaʻe. ʻĀmuihia mai e te moni tauturu tamariʻi, te fāito o te hoʻo. Mea tāmoni ʻore te māʻa a te mau tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa. 100 farāne i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. Te niuniu paraparau tāmau, mea tāmoni ʻore. Internet, 1 000 farāne i te ʻāvaʻe. Te pūʻohuraʻa. Te mau ʻohipa i ravehia mai e Gaston Flosse, ʻua ʻite ʻoutou. ATN, te RST, te moni rūʻau, te fare maʻi nō Taʻaone, TNTV, te OPH, Toʻatā, Vaiʻete, Paʻofaʻi, e tē vai atu ra, ʻo tā ʻoutou e fānaʻo nei i te mau mahana atoʻa. Tiʻaturi mai. Patu ʻāmui ana i te mau ʻōpuaraʻa rarahi nō te faʻatupu i te ʻohipa nō te tāʻatoʻaraʻa. Faʻaʻāpī te tauraʻa manureva Tahiti Faʻaʻā, patu ia Mahana Beach i Tahiti e i Moʻorea. ʻA māʻiti nō te hōʻē Pōrīnetia ʻāpī, ruperupe e te tāhōʻē. ʻA māʻiti te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. Māuruuru maitaʻi.